ရခိုင်ပြည်မှာ အရ မနေချင်၊ လာဖို့ယာ၊ ထိုင်းနိုင်ငံ လာဖို့ယာ။ အရ မနေချင် ရခိုင်ပြည်မှာ။ အရ ရခိုင်ပြည်ကနေ ထိုင်းနိုင်ငံ လာဖို့ဆိုကေ ဇာကနေ လာရဖို့လို့ ကျွန်တော် ပြောပါဦးပါနဲ့။ ဗီဒီယို လက်မှာ passport ရစင်းဟါလေး။ Passport မပါကင် passport။ အေး passport၊ ဒီ ရခိုင်ပြည်က passport ကြည့်လိုက်တယ်၊ ရခိုင်ပြည်က passport။ အရ ရန်ကုန်လည်း လာဖို့မလို၊ မန္တလေးလည်း လာဖို့မလို။ ဒီချင့် ထိုင်းနိုင်ငံ လာဖို့ဆိုကေ ရခိုင်ပြည်ကနေ easy လာလို့ရဖို့ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ။ အခု လေဆိပ်လည်း ဖွင့်ယာ ရခိုင်ပြည်မှာ။ အေး passport လေး အသူမ ရချင်လည်း ကျွန်တော်နဲ့ ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ အသူမ ရချင်လည်း ရခိုင်ပြည်က passport လိုချင်ကေလည်း ကျွန်တော်နဲ့ ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ အေး ဇာဇာရီတက်လည်း ရခိုင်ပြည် passport ဟာ ကောင်းလှတယ်။ ဟေး ကြည့်လိုက်တယ်၊ ကောင်းလှတယ်။ ရခိုင်ပြည်က ဟိုချင့် အသစ် အသစ်တော့စ။ အရ ဇာနိုင်ငံမဆို၊ အရ ထိုင်းနိုင်ငံမဟုတ်၊ ဇာနိုင်ငံမဆို လာလို့ရဖို့ ရခိုင်ပြည်ကနေ။ မလေးရှား၊ အင်ဒိုနီးရှား၊ ဟိုချင့် ယူရိုပနိုင်ငံမှာလည်း လာလို့ရတယ်။ ဒီဥစ္စာ ချိုင်းနား ရှိမလား၊ တရုတ်နိုင်ငံမှာလည်း လာလို့ရဖို့။ အရ အီချင့်က ကောင်း ဈေးများတယ်။ မြန်မာက ဗီဇာဆိုကေလည်း 5 သိန်းကျပ်စာ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ။ အခုက ရခိုင်ပြည်က ဆိုကေ 9 သိန်းလည်း၊ 9 သိန်းကျပ်ဝတ်စာ။ အများမဟုတ်၊ 9 သိန်းကျပ်ဝတ်စာ။ အသူမ လာချင်လည်း ကျွန်တော်နဲ့ ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ အခု ရခိုင်ပြည်လည်း တိုးတက်လာဟယာ။ ဟေး အခု ရခိုင်ပြည်လည်း တိုးတက်လာဟယာ။ ရခိုင်ပြည်လည်း တိုးတက်လာဟယာ။ အသူမ လာချင်လည်း နိုင်ငံတကာမှာ နိုင်ငံခြားမှာ အသူမ လာချင်လည်း ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ ချင့် ကောင်း စိတ်သာလာဟယာ ကျွန်တော်။ ချင့် ရခိုင်ပြည်က passport မြင်ပြီးကေလည်း passport ရပြီးကေလည်း ကောင်း ပျော်လာဟယာ၊ ကောင်း စိတ်ချမ်းသာလာဟယာ။ ဇာဇာရီတက်လည်း ကျွန်တော် ပြောလို့တောင် မရဟဲ၊ ကျွန်တော် ပြောလို့တောင် မရ။ ဇာဇာရီတက်လည်းမှာ အကိုရို့ မယုံလို့ ကြည့်လိုက်တယ်။ ယုံဖို့မဟုတ်၊ တစ်ခါ အလှပချေ ပြလိုက်မယ်။ အေး တစ်ခေါက်ချေ အလှပချေ ကြည့်လိုက်တယ်။ အေး အလှပချေ ကြည့်လိုက်တယ်။ ဇာက passport လဲ ကြည့်လိုက်တယ်။ ကျွန်တော် လိမ်စွာမဟုတ်။ လိမ်စွာမဟုတ်၊ ရခိုင်ပြည်က passport။ ချင့် နိုင်ငံခြားမှာ လာချင်ကေ မောင်တောက၊ ဘူးသီးတောင်က၊ ရသေ့တောင်က၊ ဇာမြို့က ဖြစ်ဖြစ် လာလို့ရဖို့။ အရ ဗီဇာရဖို့ အခက်အခဲ ဖြစ်ကေလည်း ကျွန်တော်နဲ့ ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ ကျွန်တော် အဲကနေ direct ဖုန်းဆက်ပြီးကေ ပီးဖို့ ခိုင်းလိုက်ဖို့။ ကောင်း ပျော်စရာ ကောင်းနေနေက။ အရ အေး သူငယ်ချင်းတို့ share လည်း ပေးလိုက်ပါနဲ့ ဗီဒီယိုလေးက။ အသစ်ဆိုကေ follow လည်း ပေးလိုက်ပါနဲ့၊ follow လည်း လုပ်ပေးလိုက်ပါ။ တစ်ခါ ပြလိုက်မယ်နဲ့၊ ရခိုင်ပြည်က passport တစ်ခါ ပြလိုက်မယ်။ ကြည့်လိုက်ပါလား၊ ကြည့်ဖို့ကောင်းတယ်။ တစ်ခေါက်ချေ အလှပချေ ကြည့်လိုက်။ အဲမှာ ထွေးမင်းနိုင်၊ ထွေးမင်းနိုင် နာမည်လည်း ရှိတယ်။ ထွေးမင်းနိုင် နာမည်လည်း ရှိတယ်။ ထွေးမင်းနိုင် မင်းရ နာမည်လည်း ရှိတယ် ဟာ။ အရ ရန်ကုန်လည်း လာဖို့မလို၊ မန္တလေးလည်း လာဖို့မလို၊ direct လာလို့ရဖို့။ မောင်တောက ဆိုကေလည်း၊ ဘူးသီးတောင်က ဆိုကေလည်း၊ ရသေ့တောင်က ဆိုကေလည်း၊ စစ်တွေ မင်းပြား ဇာကမဆို လေဆိပ်မှာ ရှိတယ်။ အေး ဗီဒီယိုလေးကို တစ်ခေါက်ချေ share လေး ပေးလိုက်ပါနဲ့။ အသစ်ဆိုကေ follow လေး လုပ်ပေးလိုက်ပါ။ အေး ဆွေမျိုးတွေ ဆုတောင်းပေးလိုက်ပါ၊ ဆုတောင်းပေးလိုက်။ ရခိုင်ပြည်က passport ရပြီယာ။ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ လာလီဖို့။ အရ မနေချင်၊ ရခိုင်ပြည်မှာ မနေချင်။ အရ ထိုင်းနိုင်ငံ လာပြီးကေ အလုပ်လုပ်ရဖို့။ ကိုယ့်လူမျိုးအတွက် ကိုယ့်ပြည်သားအတွက် ကိုယ့်နိုင်ငံသားအတွက် အလုပ်လုပ်ရဖို့။ အရ မနေချင် မြန်မာမှာ၊ အရ မနေချင်၊ ရခိုင်ပြည်မှာ အရ မနေချင်။ လာဖို့ယာ လာဖို့ယာ။ ကောင်းဆိုးတယ်။ ရခိုင်ပြည်မှာ ရှိစွာ နိုင်ငံသားလူမျိုးတွေ ကောင်းဆိုးတယ်၊ ပြည်သားတွေ ကောင်းဆိုးတယ်။ မနေချင်၊ အရ မနေချင်။ လာဖို့ယာ လာဖို့ယာ။ အေး တစ်ခါလည်း ပြောလိုက်မယ်နဲ့၊ ဒီချင့် visa ရဖို့ အခက်အခဲ ရှိကေလည်း ကျွန်တော်နဲ့ ဆက်သွယ်လိုက်ပါနဲ့။ အေး တာလီဇော်ဘ ဆွေမျိုးတိ၊ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.